ضلع شہید سکندر آباد سوراب ٹی ہرا وڑ مہنگائی نا کہ ارے دلدل اس، ہرا وڑ کہ ارے مہنگائی تو پسنگوک ئس ضلع شہید سکندر آباد سوراب تو ہندن ایلو کنڈا کہ ارے ہمسائے ممالک نا جنگ ہم کہ ارے، ضلع شہید سکندر آباد سوراب سمیت بلوچستان نا مختلف انگا علاقہ غاتیٹی مہنگائی نا طوفان ایسنے، ہراڑان عام عوام نا زندگی ہم بھاز مشکل ءِ۔ ببو ضلع شہید سکندر آباد سوراب نا گڑاس مخلوق نن تون تدو، اوتا حال حقیقت انت ءِ، بنفن نمے۔ 80 90 پرسنٹ متاثر کرینے مخلوق ءِ۔ اونا بنیادی وجہ دادے کہ ہرا ایران نا اور اسرائیل نا ہرا جنگ چیڑنگانے، ننا علاقہ نا کہ ارے مچا علاقہ کاروبار نا وابستگی کہ ارے بارڈر آنے، تو بارڈر نا ڈسٹربی نا وجہ غان مچا مخلوق تقریباً تباہ و برباد خننگ حالت آ۔ مارکیٹ نا رش کش نا مطابقت ءِ ہران کہ مست ئنا تا اور داسہ نا تا بھاز بھلو اسہ فرق اس ارے۔ تو اونا یقیناً کہ رش ئنا کمی نا وجہ عام گڑا نا کہ ارے ریٹ آک بڑزو، عام گڑا نا دنو ہچو گڑا اس اف کہ سستا ءِ۔ اگر انتظامیہ بریک، اسہ دے ارا دے اونا ہیت آتا زی آ عمل درآمد مریک، بقائے اونا بالکل ہیت آک ہوا ٹی اڑائینگرہ کارہ، ہچو دنو انت اس مننگ ٹی اف۔ اسرائیل اور ایران نا جنگ آن کل آن بھلا دادے کہ نن بارڈر تو اٹیچ ان ایران نا، تو بھاز بھلو اثرات اس مسنے پٹرول اور ڈیزل نا۔ تو دا ٹائم آ نی تینٹ بازار ٹی خنس، ہمو پٹرول منہ دے مست داڑے 150، 60 ئس، اینو 250، 60 ءِ سر مسنے۔ بھاز بھلو مسئلہ سے نہ جنگ ئنا وجہ غان۔ دافتان بھاز ریٹ بڑھائینگانے، ہمو ہرا کہ زیک اسر یا کہ ایلو ہرا بازاری گڑاک اسر اوفتا ریٹ آک ہم آسمان ءِ سر مسنو، ہندا جنگ ئنا وجہ غان بھاز متاثر مسنے مخلوق۔ اگہ دا جنگ ہندن چلا اسرائیل نا و ایران نا، امریکہ نا، تو صرف داٹی بلوچستان، پاکستان آخا، پورا ملک ئے نقصان مریک، لیکن کل آن زیادہ نقصان دا ٹائما ننے پاکستان ئے اور بلوچستان ئے مریک، انتئے کہ ننا بارڈری ایریا غاک داڑتو ٹچو۔ انت مروئے ہرا کہ دو نا کاروبار روزگار کیرہ، تو مہنگائی اخس زیادہ مریک کہ اوفتا دیہاڑی نا ہمو ہیت دیہاڑی ئے۔ او بھاز خوارو زندگی اس گدریفنگ ٹی اُن۔ کہ ایران اور اسرائیل و امریکہ نا جنگ کہ ارے، ہندن ایران اٹی کہ تباہی مچائفینے تو ایلو کنڈا کہ ارے ہرا مہنگائی نا بمبے، او بلوچستان اور پاکستان نا کہ ہرا صوبہ بلوچستان ئے، دادے ہم دانا مخلوق ءِ ہم بھاز متاثر کرے۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع شہید سکندر آباد، سوراب۔